داسہ واقعی چنکا۔ امان اللہ پین۔ ہاں با۔ اینو بسنن انت آ بھلونکا پکنک آ۔ ہاؤ۔ مچھی تے خناس؟ ہاؤ با۔ مچھیس داسا بسنگ ٹی ءُ سنگتاک۔ مچھیس بھی کنفنہ نے اینو۔ مالو بھلونکا بسنس بتنس؟ آ، بھلوکاتا قسمتی آن برینک۔ نہ، مالو پیدا کر خوافینس الا۔ مال تو مو گھٹ مرینا، شبان۔ نہ، مالا 8 سال مس داڑے ایسوسکہ بھلونک ٹی کر خوافیسہ۔ داڑے مسٹ ہمونا کھرے خوافیٹ ہمو۔ ہاں۔ محمد قاسم نا ویرئی گڑا۔ بھاز دچا مسوس داڑے؟ دچا مسٹ و 8 تو۔ 8 سال تو؟ ہو۔ ارے، ورنا سوس؟ ارے مریک البا۔ ہاں۔ دا علاقہ تے کل ءِ چاسہ چاونی؟ میڷ گڑے خوافیٹ، ہاں۔ میڷ گڑے، ہاں؟ بھئی اسہ ٹائما آبادی ء دہن الو، داسہ ڈکارے خنسہ کے۔ داسہ ڈکار انت کے؟ ڈکارے پھرک کپک نا تو، اللہ نا برساتے، اللہ اسہ چکر آ سال اٹے کیک، اسہ سال کپک۔ برسات اینو ہنو سے میڷ ئنا آبادی ٹی ء۔ واقعی۔ برسات متو، میڷ تو چھٹا۔ ڈکار نا او کھئک۔ ہاں۔ لاغر مریک۔ ہاں۔ گڑا انت پزوری لاغر مس گڑا سو تے مزیدار مریک یا؟ ہاں، سو مس خواجہ، ہڈاک اوتا جب بنو کہ دندان آ لچیرہ۔ ہاؤ نا۔ بیکار مرے خواجہ۔ آبادی آنبارو۔ بس گڑا میڷدار بھی خوش ءِ، کھریا بھی خوش ءِ۔ میڷدار بھی، کھریا بھی بنگہ بروتے گڑا تینا پنڈو آ مش شائے کرے۔ مطلب خوش مریک ولدا۔ ہلا خوش مریک۔ او امان اللہ۔ خوارہ بئیکو گنجاکو۔ ایلو حوالے تک دا مطلب انت ہیٹ خوافس، میڷ خوافس داڑے دا بھلونکا مالو؟ ہرا؟ مالو ہیٹ خوافس؟ ای مر خوافیٹ۔ مر او؟ او، محمد قاسم ویرئی نا مت خوافیٹہ۔ دا گڑا ہرا مش تیٹی نس دنگ دا دنگ پارہ۔ دریٹہ تا دا شانک آتیٹی، کیرغ آتیکا دریٹہ۔ ہاں۔ دا ای دا ڈھول آتیٹ خوافیٹہ، دا جھڑی تیٹ، دا خیت تیٹ، دا مش اٹ پدا لائے آٹہ تا بھی۔ ہو۔ ہلا گڑا نی دا مش اٹ اوفتا ور لگاسہ؟ ہلا وا، ویگ تو وا دریٹہ تا شام تو۔ وخت اس ڈیرے تویس مشا؟ آ، دے ہناکہ اوکھائیں گڑا اولدھائی تماکہ وا دریٹہ تا شام گیرا۔ ہموفتیٹ خواہسرہ خلق ئنا حد آتیٹ گڑا۔ شب گیر آ، شو گیر؟ شام گیر تماکہ تا۔ ہاؤ، شام گیر۔ شام ئنا ٹائم شو گیر پارہ۔ ہو نا۔ گڑا یعنی آز شام ئنا آزان ہم مزدریسہ تا میڑے؟ ہاؤ۔ ہاں۔ مالو دریٹہ۔ صبح نا ٹک شاسہ تا۔ صبح نا دے اومان ہفے کتینے بس چاہے ہلکٹہ ہکل آٹہ تا۔ ولا، دے ئنا ارغ اراڑے کنگسہ؟ دے ئنا ارغ بھی گڑا خلق آن بسٹہ، کنگٹہ ارغ ہفتہ بٹہ۔ گڑا مال ایمہ کریسہ خلق آ بسٹہ؟ مال ایسٹہ نا، ایوا کیبا۔ ہو۔ کیبا ایسٹہ، بئیک گنجاک اس گڑا خواہسرہ۔ دیرہ کن دا گڑا ایسٹہ جھلا؟ ہرا دیر تو دا بیل واہاکہ۔ ہاں۔ ہرا وا بیل واہاکہ۔ بیل مالو زیادہ اس داسا؟ مالو بھلو نا، داسا نا کمی۔ داسا کمی، ہاں؟ ہو نا۔ مال مچھی است؟ ہرا مچھی بابا ہلوکا ہلکرہ، مچھی تا نہ انچ کیرہ، منہ کنگرہ، ننا ہلنگ کپنہ بے۔ کورہ تو گٹ اسس؟ نن کورہ تو۔ پین داڑے انت اسکہ، شاد اسکہ، چک اسکہ، دا شاد ہلکرے کہ وخت اس؟ شاد ہمو امبل ہلککہ، کپاس نا دا کپاس آتے انت آ پین پھلی تے میڑاکہ، دریکہ او بہا کریکہ، ہمو کھریا اونا۔ ایلو کھریا تا، اسہ کھریا نی ایسوس ایلو، ایلو کھریا۔ ہاؤ۔ او انت ہلککہ، شاد ہلککہ؟ شاہد ہلککہ، پین پھلی میڑاکہ۔ مسلمان کچ اپا۔ ہاں۔ دا ہنو گر و شاہد ای دا توبہ کا۔ شاہد بھاز ای۔ پورا شاہد مریک، بھاز سنگا مریک۔ ہاؤ۔ دا گر آتیٹ پورا بند خنک۔ نی خناس ہلکسہ؟ ای خنتو داسہ تے خناٹ۔ پدا پین امبل منٹ ہلکو دوشہ کنگ تا، دا خطوسہ دہن شیف خل ئسے نا کیرغ ٹی لڑاکہ۔ ہو، ہو۔ داسہ اراٹی نئے بٹی کنتو نئے پین ای ہاں۔ اما ہلیو تہ۔ پین ئس ہلک با، اللہ گجرے تہ کشا۔ نہ، نی آ خلیسس ہیل تا تہ۔ ای ہیل تا خلیفر ہو شمہ تا۔ انتئے؟ آ، او کنے اوخہ سیڑیپک۔ سیڑیپک، آ؟ آ، مونگی نا سیڑک۔ پائے ہراڑے شاد ئنا ہیڷ مس اوڑے رختاک بھی ٹرکرہ۔ اوڑے فصل بھی مریک، دا آبادی کوٹ مریک۔ نما غلہ ہمونو کنے او دا کہ ارے، اللہ تعالی داٹی برکت اس شاغانے۔ ہلا خواجہ برکت آ مگر اسہ شاغ۔ اسہ انت اسے، ریگستان اسے، اوڑے کہ ارے رختاک ٹرکتنو، ولدا شاد ئنا ہیڷ ہیسنو اوڑے یلہ کرینو۔ گڑا قدرتی اوڑے گڑا رختاک ٹرکنگ ءِ شروع کرینو، داسہ ہمے جنگل آکو، دا آبادی کو ہمو ہیڷ تا وجہ غان سے۔ ہلا خواجہ۔ ہاؤ۔ او کل حساب آ کریر۔ خواجہ شاہد ہنو گڑاسے شہد ئنا کچو گڑا بھی پیدا۔ شہد تو شفا ءِ نا۔ اسہ شہد۔ ننا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی بھاز کنگونے شہد ءِ۔ ہاؤ۔ بھاز شوق اٹ کنگونے تہ۔ ہاؤ خواجہ۔ ٹھیک تو ہراڑے شہد ئنا ہیڷ مس چاس کہ اوڑے آبادی ءِ۔ ہاؤ، آبادی۔ او ولدا پھل ئنا رس آتے ہمو جوس آتے کشک کنیک۔ ہاؤ، کوٹو تا۔ ولدا آتے کہ ارے ہمو تینا پھل آتا۔ کتو ٹی ہمو چھتا پارہ تا۔ ہاؤ۔ اوڑے جوڑک تا، دا کیک ڈکیک تا، ولدا کیک کہ ارے اوٹی شفا اللہ تعالی او۔ ہلوا۔ پھل ئنا رساکو۔ سی پدا کشک ہموڑے۔ ہاؤ۔ کوٹام ٹی۔ گڑا ولدا امر امبل ہلککہ بھاز شاد۔ اے بابا پورا ہلککہ مسلمان ای کراکہ او ٹائما۔ ہو نا؟ ہو۔ تو گڑا او کراکہ اس دے نن ہنان ہمو چکو ءِ تینا خلکنے آن تہ ای۔ ہرا کنگن دزان تہ ای مارکو اشرف۔ ہمو بہتر آک ڈکا کتنت؟ دری ہلا ڈکا کاشم تیٹی وخت بہا کن کی دری کتا۔ ہمو دیا دتم۔ ڈکا کتا کاشم تیٹی۔ نمے ہم خبر اس دا کاشم ٹی او۔ نن خواجہ نن او چائسنہ اونا شفا پاروش کی شفا رارہ کرے۔ کاشم تا چائسنہ یا رندے تہ پیرا ٹو ہم بال کرے۔ رندے تہ بھی ہلکون ہلا۔ رندے تہ بھی ہفین۔ رندے تہ پھر ہنارے کہ شاد ئنا۔ ہلوا۔ بوتل آک تخوکو۔ ہلا بوتل آک کاشم نا تہٹی۔ نی اٹ بوتل کنگس؟ ای اسٹ کنگٹ اسٹ ئے دا بوتل۔ اچھا۔ نمے تتوکہ انچاوہ؟ آ، ننے گڈی آن خلتوکہ۔ تننگ ہراکان۔ واللہ غصہ کرے چائس تتو دا کنگو تا۔ پارے ہلا رند آتے ننا خنا چوٹا تا۔ گڑا غصہ کرے؟ ہو نا، پائے بے غیرت آک۔ نے اشرف امانوی خدا خروبا دا یا حبو کنا شاد آتے کنگن ارے، ای خوار مریوہ دیر استا پین پھلی میڑے و شاد۔ ای پارے انت کنگن ہرا گنجی نے کنگن پی خوار۔ چھڑے کیسے ننے آ سودا کہ نن انت اس کنگن با اس دی۔ بان لگا لگا تہ پائے پکا او بے غیرت ارے، پکا او نمے آنبار او بے غیرت۔ اوکا پا دز تہ ویرے؟ آ، پرا نن دز تہ منا ہے۔ ڈکا کا خواردار دز کنا۔ بس پن؟ او خواردار کنا چڑا کنے آ۔ پائے دہن پھٹا ببو۔ نی مرے یا مار کنا مرے، امانو۔ دوزی صحیح افک۔ او دوزی تو خیرات۔ کنے مون مونی کنے۔ ہاں، مونی۔ پارے تہ بھائی دادے ایت کنے کنے۔ ہاں، نا۔ ٹھیک ہے، دہن ڈکنگ اٹ تا دوزی اٹ صحیح۔ ہاں، اندر مفا انے گڑا۔ حرام مرے کو بندغ۔ لبا۔ ولے جانا بننا لگا پک پیو دوزی پولی تو۔ تن تک میڑا کا؟ پی پھلی درے کباہ کرے کا۔ پیمپولی انت کاریم تیک؟ بڑزی تے شاعر بے خواجہ۔ او دارو سے ہو نا؟ ہلوا۔ بڑزی تے شاغرہ کاٹم نا کیرغان۔ خاچرہ سرغے تینا تخرہ۔ ادا۔ دوائی کی بھی استعمال مریک؟ دوائی کی بعد ہوشان تا مرے مرو باقی بڑزی ٹی شاغرہ تا۔ پھل سے پیونو، پیو ادا دا پیو پھل با کیرا پھل بور کیرا۔ خوشبو ریفتا؟ غلہ کیرا۔ شریرہ تا۔ خل کنو صبح کنو۔ صرف بالشت ٹی شاغرہ تہ بس۔ واہ واہ، دا سارے فک پیمپولی۔ مرو جاگہ مسجد مرو نن ہپنہ تا ضرور کنرہ تا۔ مش اے کن۔ امان لو دا مش تیٹن دارو اسکہ۔ خواجہ دا مش تا دارو ہمودے گورکاوہ مریک تا، خرنال مریک، مش تیٹ گھٹ انگا، ایلو گڑا کج مریک، ہڈل مریک، پیہن بئے مریک۔ ہر مش تیٹی مش پوشک، او مش تیٹی اسپید آتا مریرہ۔ او خوڑتو بوچ اسے، چمن اسے، او بھاز خوڑتو اودے وا میڷ کنیرہ دہنا گر آتا بھازی مریک ہندا گورکاوہ یا ہوے مریک۔ یا کج مریک ہنو ڈلانو کنگنو تا ایہن دا پورا دا مشک ککی اونو، سادی اونو مسلمان دا پورا مشک۔ واہ واہ۔ دا مش تا یعنی ارے تا دارو۔ ہاؤ نا، دا مش تا وا پھر کے میڷ بندغ تو مرے، لچغان با مریک۔ ہاں، میڷ پزور مریک۔ پورا، پورا۔ واہ، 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 واہ۔ ہندن میڷ پزور مرے، دنیا خنے تہ۔ اچھا، ہرا سال کہ آبادی مسکہ، اوڑے زنک زیادہ خناکہ مے؟ ہلا، اوڑے خنرہ بھاز، زنک خنرہ، ہینرہ، ودھیرہ، خوڑدہ کیرہ، دغر کیرہ۔ ہر ہیٹ تا جوان انگا ارا دغر بھی کیرہ، جوان انگا بریک تو ارا ایرٹ کیرہ، مسٹ کیرہ، چار بھی جوان انگا بریک کیرہ۔ بری ودھیک۔ ایہنا بھی ودھیک ارے ٹی تا اسٹ اسٹ مشی آتے ٹی ودھیرہ بری باقی ہیٹ ٹی مریک؟ ہاں، بری ہمودے نا بھلو خفو تا ہیٹ۔ ہاں، بھلا خفو تا بری سندھ نا او۔ صحیح، او ودھیک ہاں؟ او ودھیک او اٹ دغر اتیک؟ او ایرٹ ہترے، مسٹ ہترے، جوان انگا اڈان ہیٹ مرے، چار ہترے را دغر گڈاڑ۔ صحیح۔ چار ہترے را۔